Pushiri, Trudeau, Tapelo Bobri, Mashulai, mantete himpe, Ji, Manas Surai, Central Organizing Committee Secretary no, akai kaso, tako, tolochi, olera, atoni takuwe. Ramai hino. The highest appreciation and gratitude, it's not mere words expressed, but a life we live by it. True gratitude is when memory is stored in the hearts and live by it. Tralore mehino, so hino, mehino, oni hai. Chalo boy. Nibe action, abe action, abe kuni kiu hino. Tralore rinia. Nito khai ko te. Hani tai ko ano. Anya tu tao no, suka pele ni boy. Program hani yu successful to ra so lu ri. Mai shula hi tralore ra poni ye. Mai shula it is mantete ba. No yu mai di yi jo ke to ano. Tralore ra mai yi jo pa lo mo a. Te mantete no do tha ba ri ni he, zo jo ko yo. Yi do pom ta we program zu, so lu he. Kau so a khai tu te. So to ra so lu mantete hi. Well done. So to re ri pom ni. Re kha so ano. Mzo kha so ano. Ramai tralo oni e. Yi do 75 platinum jubilee. Ala, bo ram dai, or pari. Hani hai. Ramai lo pano. Program hai su to ra solo e ri. Yi ramai hi tralo oni e. A hai chena so ano. Yi do we PNTMP we founders, former presidents, pom ta we leaders, mantete hi tralore ri oni e, ni me to, tu shori puni e, ni me to pano, tu ko te, me ra ni mo, ai ka, ni to no, su fe pa lo ri, ni me to hi tralore ri oni e, wo a, su na su. Yi do yu ho suku ya ba bure, kumai nu, yi kumai nu mai do tralore ri, ni mai do hiya poni e. Ni mai do no top chai ma no. Ni mai do we constant support. Yi do no, mlu shiri, jemri, tai te no. Wait to ra, supri hai, ni mai do host village no. Akai ko te support sukui wano. Sulu eri poni e. E sute, mtai jena so. Yi da we chief host, Putupu Uba Joram. E sute, yi da we chief patron, Putupu Zalmon Michael. E sute tu gold patron, silver patron, suku ya ba buri. Ame to ba, ame to nya tron lo ya poni. Ni me to no. Ega, usa to ni, ni to ni tu ko ta no. Ni to tsu tu to no program hani he so to ra meaningful to no so lo ba no. Patrons mai to nya tron lo ya poni. E kum no china so to. Yi do, yu program hi, shebe suku ya ba buri, chief guest, honor guest, süthe, jubilee speaker, special guest, ame to hiya, yu tralo ya poni, ni me to buri ni se to ra, yi do program hai sun ya, sun jubilee no tralo ya poni, ko a ro na hi, yu pom ta we nyu a ro tao. Pom ta we nyu a ro tao hi leaders maitao. Nemaitao no. Nyu hi mai participants mai ali hai. Mai te ki no ku zo tao no. Hai ka sa we peri. Cooperation pe to ra. Program hani so to ra. So re hai. Tao share ra. Ji nemaitao hi pom ni. Süthinou. Ko ani ne hi PNTMP President, Secretary, puhvei executive maitao. Nemaitao, etao nou hani sülo sülo ra, nemaitao, bahi thot pete ji nemaitao sütho ra. Sübüa kulonou, ji nemaitao hi, Ramai nou shapei na sü sülo ra, executive maitao hi paonou ye. Acha, wacha na süwa nou. Youth program hi loua. Participant sükuya ba buri. Chairperson na ho. Anthem song. Guest artist. Band hi lou mai. Süthe program hi alili. Loua. Sükuya ba buri. Hamaitao hi a travel ra pokini ye. Süthe. Ju ji tao vei. Program hi vei. Platinum Jubilee Foundation vei hi, ju takulai 2026 hi, Education Foundation Jubilee Foundation hi lou sponsor sükile ri, Paomta vei private school maitao, travel ra, ji nemaitao hi paonou ye, süthe exam coaching center vei hi sponsor sükile. Bharat Rising Star Academy, kuma tralo re poni, süthe achu ji tao vei collaborators, Avon Mast, Blood Clinic, IMS, Planet Printing Enterprise, The Artist Hive, PCD Printing Press, The Ruby Press, PN Medicare, süthe ji tao vei media partner, visual partner, Visual Perception, nemaitao lo re poni. Ko china süwa. Yuvu. Ji tao vei program hi vei various committees. You know, mai dili, mai dili. Yi chopa moe ba. Nemaitao chu kipe so. Chop program hi lo re committees maitao chop chalo koe. Ano, ji poni ri kola committee maitao, COC committee maitao, finance committee maitao, souvenir committee, event manager, jury board, match commissioner, match recorder, register, comperes, receptionist, volunteers. Süthinou, program hi, ali hi, mtedi a program hi lo, aba pre jinu kutu mo ba, nemaitao hai, Abe, ni chino, a tutor no, pa. Travel re, nemaitao hi poni. Ya, a kai sa no. Te di pom mai di, te pia no. Yi to hino, we ke mre no so bulo we. Zo chulo mano. Ma yi to no, so mare no so bulo we. Ano nemaitao hani he, ta ko de, yi to ma khai pe no. Takulo hi hai, yi tao hani lo, ama tao no feko. Voi pua no program achuchu hi hai lo. Sulu tsue re, yi nemaitao hi poni ye. Süthinou, a khai so, when all is said and done. Hai, un te di no che the. Yuvu, yi tao, PNTMP Jubilee, 75 Platinum Jubilee, vu rap tai, sports meet. Hani hai. Ramai be lo, sa be, Ramai be, yes, sa wano. Yi tao hai program hai wito ra. Sulu e re, nemaitao hi poni. Süthe, pom ta be, ni, pom ta mai, pom mai, mai di lo. Program hai ni hi hai lo. So topic mai. Travel re, je, poni. So ba re ma. In all of this, to God be the glory alone. Long live PNTMP. PNTMP mai, nemaitao, Ramai no su, Shakri no su, sudo, good night, ciao mai.